Manu Chailengta ADC village o, ajang Manu Chailengta ADC village ni bsing yo je para thai tongmo, para khongdouh khongsni kau, bo lama deing yo no thannglai so khelai ye tong ou. Tini houh ni moikthung thaikthung tuikhlai ye phalai nai pho brang betha khe khaukchuipai ye tong ou. Tini lama hamya ongmo ni tate wo para thai yo je gari tongmo rao pho para bsing yo tuikhouhmai ya khe ye onglai ye tong ou. Ong khe hathi bara wo youhmai ya tini tuikhouh pho no zaga zaga wo brouh gru gru khe dungkhouh ye hathi yo thannglai ye ma tong ou. Are mi betha khe lama hamya ong ye tong ou, ong khe taoh wo lasing ye brang no, government deing pho no bo lama hamya ongmo no zai khe rinai kroi kho hing ye brang ni khun deing yo chung khna ou. Are mi nrao bo video no nrao nai tongnai rao no poila ni ching yo pai ya ha ni nai ye tongman baoh panda wo nrao brao joto no kaba phi ou. Jora ni Khorang TV channel bai krung tongman baoh panda wo nrao no tei uaiha kaba phi ou. Bodei gari hingphi tong snoh le ble. Vote ni buskang wo khe chung no je jat kau sajao. Vote laiphi khe bo asuh juk juk khe tong ye chung ksong ksong brouh thoipai thanng ha. Aro pho taoh pho chung no hathái sinai kroi. Nai di. Boro thumo. Bsa ha thu si ya. Camera bo phnuhmai ya. Akhe se obosta. Bodei gari rao chung no thoinaiha hing ye phaila phaiphi no. Ambulance to bad. Four wheel se phai ya, four wheel. Gari tong ou, gari tong pho kma khe nai. Four wheel se thanng ya hing khe, bo chu tongmo to bo commander rao. Asuh kcham rao. Gari tini khe gari no se bati nang nai. Akhe lama nai. Gari kroi ya, gari tong pho. Gari se chalao ya. Tui tong nai. Tui nung nai rati tui, tui, tui. Misti lama ni brao ni lama no bo. To nuh malai nai brao ni. Thoinaiha, sani. Nuh wo, asini lama. Brao lama. Tor no hingphi di, chaya hing pho. Je gari suhphi man gra khe brao. 1 kilometer, ba ada kilometer no. Asuh. Chalon hing pho, na khe. Tao suhphi nai brao no. Bo khe brao ni. Tao khe brao bo suhphailai ha chung. Bo thoinaiha. Takhu da para chung no bo khe. Bo khe chung suhphailai ha. Tao khe bung wo suh. Jang bo duar do kalama. Duar do. Salka. Bola kho nai ska. Bono sera kho kera kho ni bono to thok kera kho ye. Bono ri khe ri ma sama. Mak mami. Mata tui kung thama se stuk ni eklai ni. Hor ni satta khe bini, thui tha, khe thui khe ni a gari bo kroi ni ba, bo bini tong ni. Khe gari bo thui khe ba. Khe ta na lem te ni, te hospital ni phai bini. Oke, Manu Chailengta ADC village, Kosma Block. Lama tai ke ba, gari tai ke ba, ke ba pai ma. Ami nai ni sari, bung le beku pai ma. Ini ya, kon sila sama sat tau thumi ke, tau saling sa ka hala nai ni gadi, tau apa ni ka ka. Kya ba tini krui. Ke boro char ma khono prai 10-12 kilometer, emne 13 kilometer ta tongo. Khe chung bala nai phono manya. Ang tumi tao sa khe sing para brouh thung lai ye. Tumi khe bini mung khe da parai. Jole na parai. Ake se. Soi hinya lama. Bo ha, nai di. Gari kamai ya. Bo hala ong khe. Gari pho, four wheel no pho se brouh ma dong sao. Akhe obosta ong thang mi ya. Gari dai tini mai yan karon no. Chung gari bo kroi khe bamon bo ye, chung brouh mai ruh ya. Bodei khe se. Khe bo khe Facebook ya, kuno YouTube ya. Kintu nai di, bastob tini phoini 9ta, sar 9ta time o chung miyan chila anma brouh no thangna mai ya, karon akhe balai pai ma tong. Tuikli ni karon no chung no tuibe ya, gari kakhouh mai ya. Brouh thum ye dungsa nai bihon sleh phai ya. Engine khoi, thao khoi, pusai ya. Phai ya, aboni karon nai di, bekhong le pai ma tong chung. Bo khe brouh thoi. Ha khe se nai di. Nai le di, joto. MLA, montri, MDC. Jonogon, bekhe chole tong. Nai di, nrao ni. Nrao no vote ri ye pai rimo bo. MLA montri kamai ya, lama hamni. Chung jonogon le kamai ou, nai di. Chini gari bekhe tuikli kakhouh. দাদা, আপনি কই থেকে আইছেন? আমি তো এক্ষণে বর্তমানে ওই জাম বাগান থেকে আইছি, মানে এদিকে যাওয়া যায় না। মানে আজকে কি কোন বাজার থেকে আপনি গেছেন? সাতনালা বাজার থেকে। আচ্ছা, এই রাস্তাটা কেমন? এই রাস্তাটা ভালো না, আমরা তো অর্ধেক রাস্তা যাই, এখন এদিকে যাওয়া যায় না, একদম বেতালা অবস্থা। এদিকে কয়টা বস্তি আছে? এদিকে তো আছে 11টা। 11টা। এদিকে যতগুলা বস্তি আছে, এতে তারা বাজার কোন জায়গা থেকে ইয়ে করে? সাতনালা বাজার করে, সাতনালা। দশদা বাজারে যায় শুক্রবারে। ও। সাতনালা বাজার বেশি। আজকে বাজার বার? ও। আজকে বৃহস্পতিবার? ও। কেমন পরিবার আছে এদিকে? কেমন এদিকে এবং তো প্রচুর, আমরা তো অনেক গণনা নাই, প্রচুর লোক আছে। প্রচুর লোক। হ্যাঁ, আপনারা কিভাবে আসা যাওয়া করে? ড্রাইভাররা? মানে কষ্ট হয়, আগে তো যাওয়া যায়, তখন তো যাওয়া যায় না, আমরা অর্ধেক রাস্তা দিয়ে যাই, ওইখানে দিয়ে করছি। মানে ওইখানে তো কিছু ভালো, এরপরে তো আর বেতলা খারাপ। মানে এরকম খারাপ যে কয়টা আছে? কয়টা জায়গা প্রায় হলো একটা, দুইটা, তিনটা, ছয় সাত জায়গা আছে। মানে ছয় সাত জায়গাতে এরকম খারাপ? হ্যাঁ, হ্যাঁ। মানে উঠতেই পারে না বা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, উঠন যায় না। আচ্ছা, প্যাসেঞ্জার লইয়া কিভাবে যায়? না, এই প্যাসেঞ্জার রাস্তা তো আমরা লামাই দেই, ওই তো অর্ধেক রাস্তা লামাই দিছি, এখানেও লামানি লাগে। ও, লামাইয়া লামাইয়া যেখানে হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। লইয়া যায় না? আবার ঠেলানি লাগে গাড়ি। হ্যাঁ। ধাক্কা তে নিয়ে। আপনি কই থেকে আইছেন এখন? আমি এখন সাতনালা বাজার থেকে একটু কইলাম না, এখানে হ্যাঁ। সামনে জাম বাগান গেছিলাম। ও। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? আমার বাড়ি সাতনালা। সাতনালা। আর আপনার নাম? আমার নাম সুদীপ নাথ। আপনি একজন ড্রাইভার হিসাবে এই রাস্তা নিয়ে আপনার দাবি কি থাকবে? দাবি বলতে রাস্তা ঠিক হইলে ভালো হয়, হ্যাঁ। মানুষের সুবিধা, আমরাও যাইতে পারি। কিন্তু রাস্তা তো ভালো না দেখে আমরা রুজি রোজগার নাই, মানুষও কষ্ট করে। মানুষও অর্ধেক রাস্তা লামাই দিলে তারা তো বুঝা লইয়া একদম যাওয়ার লাগে কত দূরে দূরে। চাউল টাউল লইয়া, কত সবজি লইয়া, কত দূরে যান। ঠিক আছে। Ang khe bazar ni phai mi ta o khe. Bukti bazar ni klái? Satnala bazar ni. Ta olen bukti thani phai phin khe? Ta khe jang aini para khe Purnojoi para. Khe bo road no lai ye chini pha Purnojoi para thanai, hing khe bo Satnala to Uriham, Satnala to Nouhbarai, abo dei khe bo khe road chola to 11 ta para ni bo road khe abai no cholai tong jao. Jang para le gari rao, emne thaipsu rao ka? Saka rao le tongo. Passenger sonaima gari rao? Passenger sonaima thaya thaini le tong jao. Commander? Commander rao. Pickup rao le tong de tong? Pickup thaya tong de tam de. Oh, oh. Bekhe, bekhe manoi solai pai tong, houhba haba khenai rao le bekhe muithung thaithung tikhlai phalai pai phi tong? Prai ron chio 5-6 kilometer jaga obosta hamya, ta o tikhlai bianai pho, tikhlai bimaiya, ajo 6 kilometer skang wo je thanngmo le ajang le kaham no ongphi thanng ha. Taklai yo je snapmo bai. Hing khe bo 6 kilometer ni bsing yo le aro gari bathaoh ri no holai paima phai ou, kosto khe no. Para khe khomsuh ka hing ya? Para khe 11 ta para kau. Buktui gausa ba bo? Mono Sunita gausa ba. Hing khe taoh on jora wo le MLA, EM rao, bodei khe MDC rao le ka de nai phai? Bo lama no. ML A le je vote supaimo se taoh pho waiha pho phai le phai phi ya khou. Oh, oh. Hing khe MDC pho no phai ya khou. Abo dei khe tongbo ye chung pho request ma khe phi ya brao no pho. Chini bo obosta rao pho wai wai suk phai ye ka nai phi phi khe chung pho no vote su ye pai ri phi ma ba. Mahamung ni chung pho budima rao no supporter khe khe sale khak, ma khakchang hing ye chung pho uaingsouh ou. Are ong ba ye taoh wo bortoman wo le chung birat kosto khe no chole tong ja ha. Bodei khe no huhbaha ba taoh wo to, ei, phol phokra mai ye brao phanima jora wo no bodei khe kosto onglai pai tong ba ye. Chini bo lama no dei di, dei di. Chini houhgra rao, MLA, MDC rao chung nangkhruh ye songsa ye brao no zai khe mon ba panda wo chung pho no brao no request ma khe chung no daiphri daiphri bo lama no kaham khe ri ja khe. Chung pho no tre tre pho no buskang pho no chung no ma uaingsouh nai hing ye brao no pho keha request ma khe ja no. Hing khe boro nang boro je bo taoh bo toi kleh khe hing tongmo, ba bo cycle ba bo bike thanngmo, nang bo bike rao le buktui zaga khe nang thanng, brekhe thannglai phai phi tong? Bike bo somoi somoi le lama rao pho bera ma khna, bera khna ye bazar ma phaikhlai ou. Akhe somoi somoi khe bo klang no klangsa khe bo dungkhouh no, no ma channel le kosto khe pho. Acha, khe bo nang sub division le buktui sub division ni under klái? Bo khe Kanchanpur sub division ni under klái ou. Block khe? Block khe Dasda RD block. Acha, khe nini mmung sa? Aini mmung khe Manoj Kumar Reang, ai Purnojoi Para. Acha, nung boro ni, bo gari driver hing khnamo ba, bo siksi gari driver khe hala nung bo lama no? Ang 10 12 bochor chole chole ha. Gari driver ong ya? Majama gari chole? Commander chole ou, khe pickup rao pho chole ou, khe cycle rao pho sasu chalu phi ou. Hing khe nung to keha driver ba, hing khe bosuh brouh no, bosuh brouh ni bo lama hamya ni bsai rao pho no, bosuh brouh ni prai no nung tui ye thanng wo phai ou, thanng wo phai ou tong sei. Hing khe bo lama no bekhe chole phi tong hala nung? Driver mo dei bo asuh lama hamya ma wo. Chung somoi somoi khe bo passenger rao boi ta kau ki rao no khuising ye ma chalo, mphuh tang khe bo ar no chung bera pho hingpai ma thanng ou. Khe gari ni to onek machine jinis ba chung si ya, khe nosto pho thanngmai ou. Khe ang phuh rao khe bo chung tikli rao no bera ma thanng ou. Hing khe taoh tini pho no chalo mai ya. Khe four wheel rao, kma rao bo pickup je kchuk chungnai rao, bo rao khe bo chalo mai ou, khe commander rao le chung tini le chalo mai ya nung tong ha. Taoh on jora wo le. Nung le gari no mungha de socha na tre houhbaha ba khemo rao de tong? Chung le bo gari bai no cháma tong ou, chini houhbaha ba pho chung boro khe chámai tong ou ba. Hing khe chung asuh tangbu tangmai ya, kmai ya khe chung tho asuh experience kroi. Hing khe bo gari thaiha je chikcha pho je ching yakchuhmo dei khe no bo bai no chung cháma tong ou, khe arphuh no chung lama chaya ni karon no so ye chung phaimai ya. Khe yathih bai no hingkhlai ma phai ou, taoh pho je bo dei khe no. Buktui nching hingma phai na rao? Ang pho kanai rao se karo ya song tong ha. Buktui nching hingma phai, bsa kilometer rao nai? Chung boro taoh wo je ang phaimo jora khe bo prai 7, 8 kilometer ong nai. Khe Satnala bazar sot ma? Khe jang no barai suh khe to ajang lainang tre tong ou, boro lama chaya khe ko, boro asto khan zaga wo lama besir bak chaya ong ou na. Khe mane, ba khe le motamuti main, main bodei khe ma toi kleh? Asto khan zaga tong ou, bo le kaham hing di song ha. Khe tre chaya ma se tong khou. Toi kho dei khe nai ma rao ro tong tong? Toi kho ma le gari se kakhouh ya ma se tong khou tre se. Aboro le brouh bai khe se ma dum nai. Khe aboro bodei khe no chole pai tong ou, khe bini chung chalao nai, chalao pho no je kanai rao se karo ya. Khe gari pho no nosto ong klái tong ha. Khe snam la phi pho no chung sapta, ching baro somo khe msa mai nai chung kom se kom mai nai, dui tin ha chung spai mai khe bo 10 12 hajar bodei khe khorcho ma khe ou. Khe abo ni chung abo no chung chalao mai ya tong ha. Emne MLA rao le ita rao kma rao khe khukhlai ri phai ya de? Ihi, taoh on jora le. Nrao sa de nai ha MLA no le? MLA no samo bolte chung direct le bung bai le salai mai ya. Chung to bung bro tong ha, chung thanng bu bor bung tong somai ya. Khe chung bini pho no time short mai chung thanngmai ya khe chung jemai bodei khe no tre tre bo reporter rao no chung sasu bodei khe leri ha. Hing khe panchayat ni fund rao sasu tong ou, kma tong abo dei ma rao khe ma no watoi, phai mi kma mi bodei khe sa tong ou. Akhe khubo khna sa ou khe chung sohchan pho no bodei no khe pickup rao kma rao mi khi pho no brouh thoi ou. Khe thoi pho no tini rugi sugi pho no chung bo chini gari bai no chole ma tong rao. Kakhouh mai ya kma bo chini le koi bo no ha. Acha, bo nang bo lama ni tui ye, ba sorkar, ba government rao no tma kauthai kchaih nai, abo ni tui sa sakhnari. Chung no, chung to ksung ksung hing di se boro le, brouh le ksung ksung pai thanng ha. Khe chung bosor bosor no chung bini nouh pho no chung khuisa lai ou, bini social media, kma media bo ri khuisa khe bini nouh sonai, kma nai chung direct thanngmai ya pho bini nouh sotho ye khuisa lai ou. Khe ksung ksung wo chung no bodei khe tongmo chung no bini dei khe se kaham khe phi ri mai ya pho chung no gari je chandi kakhouh mai man jora khe pho khe ri phai mai khe hamnai hing ye joto no je houhgra zagra no je MLA tini montri MDC ong tongnai rao no pho chung kchai rung chu bo kau no no. Khe chung le bo party, bo party le chung le siya, khe siya pho no, khe je ro tongnai rao je chini bortoman MLA tongnai, khe MDC tongnai brao no, bo no naisao ye, brao chung no ta sisa kaham khe khe ri mai khe bari khe hamnai ye nrao no, nang khuding khe yo bo je nrao saphai nai, chini Times hing khe jora ni khorang. Khe bo je nrao reporter ba media nrao ni borom sinti na brao no chung kchai ni. Acha, to nini yakoung to sandal rao pho nuh ya, jota rao pho nuh ya. Bini kani hi. Hing khe nung mang bo nini tini yo sandal kri khe bazar ma phai? Hai, tui khe ro kasi khe sandal se mai bian se. Mane ka pho bo, kaya pho bo? Ka pho bo, kaya pho bo. Khe bo sandal supe na, yathi supe ni khe somoi nang nai khe, yathi kuan su nai khe hamo. Sandal kamo le chasi ya hing na. Acha. Balu nai. Acha, hing khe nini mung sa? Ai mung khe Khodare Reang, ai para khe bo Joliram Para. Manu Chailengta ADC village, hing khe Dasda RD block. Acha.